Chin Connection le thlir a ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini June ni 7, 2025, Zarhte ni zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awkmi pawl tla cu, CDF KKG ralkap minung 14 an nunnak liam. Ralhrang pawl i ralthuampi kahmi ah minung pakua an thi. Mizoram leicim ah raltlan minung panga an thi. Ralhrang hrem dingin UK Parliament ah thu an rel. Russia in Ukraine khuapi an kap thawk ve ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. CDF KKG ralkap minung 14 an nunnak liam. A liamcia February ihsin April thla sung tiangah Chin National Army, CNA telin ralhrang davawknak an fehpimi CDF KKG Major Operation hminin ralhrang davawknak kan fehpimi ah CDF KKG sungin ralkap minung 14 pawl in ram le miphun hrangah kan nunnak kan pe a si tiin ṭuanvo neitu lam cun June ni 7 sunah thusuahnak an tuah. CDF KKG thusimnak nei theitu pakhat cun CDF KKG Major Operation hminin hi ralhrang davawknak kan fehpimi sungah kan i CDF KKG ihsin ralkap minung 14 pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe. Ram le miphun hrang nunnak petu pawl hi thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl i umhmun khuarnak pawl a simi Kampani, Manto, nisuahnak lam Awngtaya, nitlaknak lam Cianta kemlak davawknak i nunnak liamtu pawl an si. Kan pawlkom sungin nunnak liamtu minung 14 sungah minung pakhat tu sawn cu hriamhma bia siangah in tu naite rori ah a nunnak a liammi a si. A tlun i ralhrang davawknak kan fehpimi ah kan hnaṭuanpi ṭangkhawm mipi ralkap sungin ram le miphun hrang i nunnak petu pawl thawn von kom ahcun nunnak liamtu kan tam zet ding. Cuih tlunah CNA, CDF Hakha, ABSDF, Hantawati Pakapha, CDF Senthang, Kali District Pakapha sung khalin nunnak liamtu an um ve. Hi ralhrang davawknak kan fehpimi ah kan i ṭangkhawm mipi ralkap lam ihsin sunralmi tampi kan nei. Hi ralhrang davawknak kan fehpimi ah ṭangtlangin raldo in bawmtu hnaṭuanpi pawl hnen khalah lungawi thu kan sim duh ngaingai a si. Cuih tlunah rampi zalennak hrangah tiin ralhrang davawknak sungin nunnak liamtu pawl khal a sang bikmi upatnak kan pek a si. CDF KKG Major Operation hminin ralhrang davawknak kan fehpimi ah hin kan i ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a liamcia February thla ihsin kan rak fehpimi a si i a liamcia April thla sungah khan Cianta khua cu ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein kan rak la thei. Tufangah Sakai ramṭhen le Makui ramri thawn pehtlaih awknak hmun i ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak cu luhcilin kan do rero lai i ralhrang kawngsil pawl cu Hantawati ihsin Cianta khualam panin hmunram norin ralhmai an sial tiah kan thei tiin CDF KKG i thusimnak nei theitu pakhat i a sim thu Chinland Channel in an tarlang. Ralhrang pawl i ralthuampi kahmi ah minung pakua an thi. Phakan peng Lungkhing khua Khunsa kung i ralhrang kawngsil pawl cun duhdawk i ralthuampi an kah ruangah puak kuainak nasa zetin a thleng i tualsung mipi minung pakua hnak i mal lo khal an thih tlunah tualsung mipi umnak innkangmi khal a um. Kachin ramkulh Phakan peng Lungkhing khua Khunsa kung i ralhrang kawngsil pawl cun duhdawk in tualsung mipi umnak lam i ralthuampi an kah hnu ah tualsung mipi umnak innkangmi khal a um. Cuih tlunah mawhnak nei lo tualsung mipi minung pakua hnak i mal lo an thi i hriamhma ngahtu khal minung tampi an um tiin hmunram um tualsung mipi pawl cun an rel. Hmunram um thuthang hrampi pakhat i an sim dan vek a si le mizan June ni 6 zanlam nai 9 le minit 10 hrawngah Phakan peng sung i ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak Ṭamma kung i ralhrang kawngsil pawl cun tum hrim rori in ralthuampi pawl cu Lungkhing khua Khunsa kung lamah duhtawk in an kap. Ralhrang kawngsil pawl ralthuampi kahmi cu Phakan peng tualsung mipi pawl i an kawh dan in Ngingchian Taya timi Khunsa kung i leilung dawm tuahnak kudawng le tualsung mipi umnak inn cu meisa in a kang. Tualsung mipi umnak inn le dawm tuahnak kudawng khan kangmi hi a rei zet. Cuih innkangmi lakah nauhak telin tualsung mipi minung pakua i ruak cu hmuh a si. Hrawkhrol zet i thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl hin tu naite khalah Lungkhim hmaw sisa, Kuhṭhe hmaw le Sankha i tualsung mipi pawl umnak inn cu ti hrim zetin an rat ur kang dah zo. A hlan ahcun ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak Phakan Ṭamma kung i ralhrang kawngsil pawl cu an rak sual zet lo. Anmah le um in an rat um men ṭheu. Asinain tu i hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl an thlen hnu ah an umhmun khuarnak kiangkap pawl cu duhtawk in ralthuampi pawl thawn kap ṭheu. An umhmun khuarnak kiangkap an kah hmanh ah ralhrang kawngsil pawl cun tualsung mipi umnak lam cu ti hrim zetin an kap ṭheu. Ralhrang kawngsil pawl in an kahmi ralthuampi pawl hi leilung a thlen hnu ah hmun hnih thumin an puak bet i, cuti meisa kang khal a suak ṭheu. Ziangvek ralthuampi an hmang timi cu theih a si lo. Ralhrang council pawl in June ni 6 zanlam ih ralthuampi an kahnak ah Pale leilung dawm tuahnak kudawng le tualsung mipi umnak inn kangmi khal a um. June ni 7 sun tiang ih zingzoinak kan tuahmi ahcun tualsung mipi umnak inn 12 pawl cu a kangfai thluh. Cuih tlunah ralhrang council pawl ih ralthuampi an kahmi ah hriamhma ngahtu sungin hriamhma besia ngahtu an um ruangah tualsung mipi nunnak liamtu khal an pung bet vivo thei tiin hmunram um thuthang hrampi pakhat cun an tarlang. Mizoram leicim ah raltlan minung panga an thi. A liamcia May ni 30 sun ihsin thawk India ram Mizoram kulh sungah a pehpeh rori in ruahpi a sur ruangah Mizoram kulh sungin hmun 769 ah leilung cimnak a suak tiin Mizoram kulh Department of Disaster Management le tundinsalnak hmunpi pawl in June ni 5 sun tiang ih hminsinnak an tuahmi cu hmunram um thuthang pawl in June ni 7 zinglam ah an phuang. Ruahcian in tidai tamnak le leilung cimnak a suak ih innsang 452 pawl cu hmun himnak lamah an ṭhawn aw thluh. Hmun dang ih ṭhawn awtu innsang 452 sungah innsang 338 pawl cu leicimnak ruangah an umnak inn a him nawn lo ruangah hmun dang ih ṭhawn awtu pawl an si ih, cuvekin innsang 114 pawl khal leicimnak ruangah an ṭhawn aw thluh tiin India Today media khal in an tarlang. India Today thuthang pawl ih an phuan dan vek a si le Mizoram kulh sungah a pehpeh rori in ruahpi a sur ih leilung cimnak ruangah innsang 272 pawl cu leivor in a silhpi ti a siat thluh. Cutin leicimnak, tidai tamnak, tualsung mipi inn cimnak le a dang kiangkap harsatnak ruangah Myanmar ram ihsin beunak hawl ral hong tlantu sungah minung panga pawl cu an nunnak a liam tiin Mizoram kulh acozah pawl khal in an nemhnget thu an sim. Leicimnak ruangih nunnak liamtu sungah naupai minung pakhat khal a tel. India ram Mizoram kulh Lawngtlai district Tuidang le Kaki khua khal ah Chin ramkulh Paletwa peng ihsin beunak hong hawl ih ral hong tlantu pawl umnak inn 100 tlun khal tidai in a khuhpil thluh ih, curuangah beunak hawl raltlantu pawl hrangah innsang ei in le hardamnak an ngah theinak dingah tuamhlawm awknak sivai lam bom khal an ṭul zet. Ruahcian in leicimnak, tualsung mipi umnak inn cimnak ruangah tualsung mipi nunnak liamtu an um zo ruangah June ni 2 sun ihsin Mizoram kulh sungih fimthiamnak a zirtu tlawngta pawl an him theinak dingah tiin education le ukhruaitu sungih ṭuanvo neitu pawl cun tlawngkhar thluh dingin thusuahnak an rak tuah. Mizoram kulh telin India ram nisuah saklam ramkulh sungah nitin deuh rori in ruahpi a sur ruangah tidai tamnak le leicimnak a thleng ih Mizoram kulh sungah beunak hawltu Chin raltlan minung pathum le hmunram um minung pahnih telin nisuah saklam ramkulh sungah minung 43 hnakin mal lo an thi ih minung thawng tlun pawl khal lamzin cim in a kham thluh. Mizoram kulh sungih khawpi Aizawl telin district hleikhat ih khawpi pawl ah tidai zonnak le tidai suahnak tidawh hna ihsin in ding tidai an laknak pawl khal tidai tamnak le leicimnak a suak ih hmun tampi siatnak a thlen ruangah tualsung mipi pawl dinhmun in ruahti dongin hmang hrih dingah ramkulh acozah pawl cun mipi pawl hnenah an theihter tiin India Today thuthang cun an tarlang. Ralhrang hrem dingin UK Parliament ah thu an rel. Myanmar ram sungah mawhnak nei lo tualsung mipi a thattu le dan buarternak rapthlak a tuahtu ralhrang council pawl hrem thei dingah le ralhrang parah a tak rori in hmalaknak nei ding timi telin Unspeakable Tragedy, ka ih sim thei lo tiangin sualnak rapthlak timi thuruahrelnak ah Union Minister Dr. Sasa khal a tel ve. Myanmar ralhrang pawl ih cangvaihnak, dik lo zetin hmalaknak, dan buarternak thawn tualsung mipi thahnak, mawhnak nei lo tualsung mipi pawl ih umnak inn le lo urkangsaknak, dik lo zetin tualsung mipi kaihnak, zoh mawi lo zetin tualsung nunau kai hremin sualpinak le tualsung mipi hnen ih tangka laksak ringringtu ralhrang council pawl ih dan buarternak, Unspeakable Tragedy, ka ih sim thei lo dan buarternak timi catlap report cu Britain Parliament ih theihternak le thuruahrelnak ah National Unity Government, NUG, Minister of International Cooperation, Union Minister Dr. Sasa khal a tel ve. Catlap pages 39 a telmi report cu a liamcia 2021 kum ralhrang council pawl in Myanmar ram sungah hramhram ih thuneihnak an rak lak ihsin thawk Myanmar ralhrang council pawl ih dan buarternak, a sosang zetmi an hmalaknak, dik lo zetin tualsung mipi an hrem dan pawl khal fumfe zetin reportnak an nei ih, ralkap ih neihmi dan le dun le phunhnam hlo thluh ko ih thah awknak, ralkap ih neihmi dan le dun an buartermi pawl khal fiangfai zetin hih thuruahrelnak sungah an rel tel. Hih catlap thehlutnak, reportnak le thuruahrelnak sungah Fortify Rights pawlkom sungin Senior Director Benedict Rogers le Union Minister Dr. Sasa pawl khal an tel ih, Luatdaw palai Tim Loughton MP, Baroness Fiona Hodgson le Myanmar rampi zalennak ngah theinak ding hrangih cangvainak tuahtu Karen mi le sa Zoya Phan pawl khal an tel. Cuih tlunah a liamcia June ni 5 sun khalah Fortify Rights ih Benedict Rogers, Union Minister Dr. Sasa le Sir Iain Duncan Smith, Baroness Natalie Bennett le UK Parliament ih International Development Committee pawl a si mi Chairman Sarah Champion MP, Monica Harding MP le Brian Matthews MP pawl khal UK Parliament ah an tong aw ih, Myanmar rampi ṭhansonak ding ralhrang council parih hremnak an pek thei dan ding pawl khal an rel. A tlun ih thurawhrelnak le report an tuahmi ah Myanmar ram thuhla le Myanmar ralhrang council pawl hnen ih hremnak an pek thei dan ding, ralhrang council pawl in mawhnak nei lo tualsung mipi an kaimi an thlah zalen theinak ding telin leitlun rampi cang pawl in ralhrang council parah hremnak pe thei dingah le a ṭulmi hmalaknak an neih thei dan ding pawl khal an rel, tiin The Guardian thuthang cun an phuang. Russia in Ukraine khuapi an kap thok ve. Ukraine ralkap pawl in mangbang thlak zet ngaingai in Russia vanzam ṭumnak camp pi an kai ni rei lote ah Russia pawl khal in Ukraine khuapi pakhat a si mi Kyiv khuapi le hmun dangdang ah rocket le missile thawn nasa tukin an kap ve. Tufang ram hnih karlak ah buainak le davawknak a sosang, tiin AFP thuthang cun June ni 7 zanlam ah an phuang. Russia ram pawl in rocket le missile pawl thawn Ukraine ram Kyiv khuapi le hmun dangdang an kahmi ah tualsung mipi minung panga an thi ih minung 80 tlun pawl in hriamhma an ngah, tiin Ukraine ram sung ṭuanvo neitu pawl khal in an sim. Hih thu ah Russia ram pawl cun rocket le missile pawl thawn nasa zet ih davawknak kan fehpinak hi Ukraine ram Kyiv khuapi saklam hmunram sung ih Chernihiv tlunah nitlak saklam hmunram ih Lutsk le Ternopil pawl bat hrim ih kan kahmi a si. Hih davawknak hi kanih kan fehpi hmaisami a si lo. Russia ram pawl hi mawh pakhat hman kan nei lo. Ukraine ram pawl in kan vanzam ṭumnak an kah ruangah cumi lehrulhnak ih kan kah vemi a si. Ukraine ram pawl in drone thawn bom in thlakmi sungah drone bom 174 pawl khal Crimea hmunram sungah kan rak kah thlaksak, tiin Russia lam cun an sim. Ukraine ram pawl in tunaite rori ah Russia raldonak vanzam 40 tlun an kah puak thluh hnu ah Russia President Putin cun Ukraine ram parah a rap thlak bikmi lehrulhnak tuah ding ih tumtahnak a neihmi cu America President Donald Trump in a khami ni rei lote ah tuvekin Russia ram pawl in Ukraine khuapi an kahmi a si. Russia ram nitlaknak Bryansk hmunram le Kursk hmunram pehtlaih awknak tlangleng lamzin par ih bom pathum a puakmi ah minung pahnih an thi ih minung 100 tlun in hriamhma an ngahmi thu ah Russia cun nasa zetin Ukraine an mawhpuh. Asinain hih thu ah Ukraine lam cun zianghman thusuahnak an tuah hrih lo. Ukraine ram pawl in kan dungzarh sungah Russia vanzam ṭumnak pi cu drone bom thawn an kah hnu ah Russia ram pawl ih raldonak vanzam 40 tlun a siat thluh, tiah Ukraine lam cun an sim. Tufang Ukraine le Russia ram hnih karlak ah buainak le davawknak a sosang sinsin ih khuapi batin an kap aw veve thlang. Tuvek dinhmun a si ahcun ram hnih karlak ah rualremnak um thei loin buainak le davawknak a sosang sinsin ding, tiin BBC thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi. Сука. В хату прям. Чё? Ебать. Пизда. Ебать. Сука. Ебанутый нахуй. Пиздец, просто пиздец.